ሰኒ ዕላም ወሰኒ ማስያማ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 27 ዲሰምበር ሰነት 2023 ዱሉይ ለሀለ አክባር ልቀድም እግልኩም። አድም አብሐሪሽ አና። ከሰልፍ ርእስ አክባር። 12ይ መሀረጃን ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ቀጠር እብ ነያረት ተማ። እት ምዴርየት ስነይ ወራታት መዳፍዐት ክምክምት ለልትሐመድ ክምሰል ዐለ ትሸርሐ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት ባረንቶ አብካት ተዕሊም እግል ወሰዖት ሊከት ቀደመት። እት መንጠቀት ቃዛ እብ እስራኤል ለትቀተለው ፈለስጢንይን ሐድ 21,000 በጽሐው። ጃፓን እግል ዩክሬን እግል ተሀባ ለሐዜት ሰዳይት ሩስያ ትቃወመታ። ሩስያ ወኢራን ዲብ ክሉ መጃላት ዕላቀተን ክምሰል ለአደቅባ እብ ድግማን አከደያ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። 12ይ መሀረጃን ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ቀጠር እብ መትከሳት መርከዝ ኤረትርያ ዲብ ኤክስፖ ደውሓ እንደ ተላ፣ መስኡል ሽኡን ተንዚም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ዩስፍ ሳይቅ፣ ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ቀጠር ወስፈራእ ብዕዳት ድወል እተ ለሐድረው ዲበ መናሰበት ዲብ ዮም 24 ዲሰምበር እብ ነያረት ተማ። እሊ መስትንክር ሔራር ሰባተት እበ ትብል ስቅራት እግል ሐምስ አምዕል ለአተላለ መሀረጃን ጽበጥ ሙሲቀት ዓዳት፣ ዕፈ ዓዳት፣ ክምሰልሁመ ሲምናር እብ ክሱስ ሓድር ተየልል ወጠን ለአሸምል ዐለ። መስኡል ሽኡን ተንዚም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ዩስፍ ሳይቅ ዲብ ዮም 23 ዲሰምበር እግል መሻርከት እተ ለወደዩ ሓድር ተየልል ወጠን ወተጠውራት መንጠቀት ዲቡ ለአተንከበ ሲምናር፣ ወሰዖት መትነዛም ወአደቀቦት ወጠንያይ በራምጃት ናይ አውለውያት አውለውየት ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ኤረትርዪን ስካን ቀጠር ውሕደቶም እንደ አተረደው መርሐለት ለአትጠልቡ ምኖም ዶር እግል ለአውፉ ትወሳ። እት ካቲማ ለመናሰበት ሰፊር ደውለት ኤረትርያ ዲብ ቀጠር አሰይድ ዐሊ እብራሂም እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ አሀምየት መህረጃን ዲብ አተረዶት ውሕደት መዋጥኒን ክምሰልሁመ አትአማር ዓዳት ወሰዋልፍ ኤረትርያ እግል ብዕድ ገባይል ዲብ ሸሬሕ፣ እግል ሰርገል ናይለ በርናምጅ ዶር ለአውፈው ሐምዴሁ ቀደመ። ርኢስ ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ቀጠር አሰይድ አልረሺድ ያሲን እብ ተረቱ፣ ሸዐብና እብ ታሪኩ፣ ዓዳቱ ወሰዋልፉ ለልትሐበን መጅተማዕ ሕሹም ወድቁብ ክምሰልቱ፣ ምን ሐረስ እሊ ህዬ፣ እሊ መጃል እሊ ሕስር ዛይድ እንዴ ተሀየበዩ፣ ሸቅየት ምን አግደ ወራታት ጃልየት እግል ልግበእ ክምሰል ወጅብ ሐበረ። 12ይ ናይ ሖል መህረጃን ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ቀጠር ምን አስመረ ለጌሰት ፍርቀት ዓዳት ስብሪት እበ ቀደመቱ ጽበጥ ፈን ናይር ዐለ። እት ምዴርየት ስነይ ወራታት መዳፍዐት ክምክምት ለልትሐመድ ክምሰል ዐለ እተ ገብአ እጅትማዕ ጌማም ትሸርሐ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሓምድ አቡበከር። እት ሙዲርየት ስነይ እት አደቀቦት በራምጅ መዳፍዐት ክምክምት እብ ዛይደት መሻረከት ሸዐብ፣ አጅህዘት ሕኩመት፣ ጀብሀት ወወጠንያይ መሓብር ለልትሐመድ ወራት ክምሰል ሰርገላ እተ ጌማም ትሸርሐ። ሙዲር ሙዲርየት ስነይ አሰይ ስዩም ገብረዮሱስ እተ ሀበዩ ሸርሕ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ አከቦት ደራይብ አራዲ ንዋይ ወሐርስ፣ መትከምካም ደገጊት፣ አሳናይ ሸዋርዕ መዲነት ስነይ፣ ነዳፈት ድወር፣ ክምሰሌሁመ አከዶት ከደማት እጅትማዕየት እብ መትሐሳር ለሸቀው ክም ዐለው ሸርሐ። እት ፍንጌ ሐረስቶት ወሰብ ንዋይ ለልትከለቅ መክሐድ እግል ባልሖት እብ አሳስ ለፈግረ በርናምጅ፣ ሰብ ንዋይ 300 ምትር ምን ግራህ እንዴ ሬመው ንዋዮም እግል ለርዐው ክም ቀረራት ለሐብር፣ እት ፈዓልየቱ ሰብ ንዋይ መዓወነቶም እግል ለአደቅቦ አትፋቀደ። አሰይ ስዩም እት ደንጎባ ሸዐብ ዝያድ 280,000 ናቅፋ እንዴ አትፋገረ እግል ግዱዓም ምዋጥኒን ክምሰል ሰደ፣ ሰብ ሙአሰሳት እግል ብናእ አመት ስለ ልትጸበር እተ አካን ለልውዕል ዝያድ 600,000 ናቅፋ ክምሰል በረዐው ወደሐ። መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ አሰይድ እድሪስ አሕመድ እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እት ከረም ዮም ዓመት ምነ ተሐረሰ 15,637 ሄክታር፣ እብ ሰበብ ሕዲና ዝላም 1,223 ሄክታር ሌጠ እት ፍረ ክምሰል በጽሐ፣ መስኖ ሐርስ ምነ ተዐመረ ህዬ 670 ሄክታር ሐምሌ፣ ሰማንያ ወሰ አልፍ ስስ ምእት ወስዕ ኩንታል፣ ምን 307 ሄክታር ፍሬታት ህዬ 17,149 ኩንታል እተይ ክም ረከበ ሐበረ። መስኡል ውሕደት ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ኤፍሬም አሰፋ እብ ተረቱ፣ ዝያድ 55,000 ምዋጥን እንደ አክረረው ወትለአትቀባብሎ ክም ተዓለጀው፣ ዝያድ 21,000 ደረሳይ ተዐግሎ ተዕሊም ክምሰል ህለው፣ ክምሰሌሁመ እት እዳረት ደዋየሕ ፋንኮ ሐዳስ መድረሰት ካልኣይት ደረጀት ክምሰል ከሰተ ሸርሐ። ከደማታት መቃርሖት ማይ በኸስስ አሰይድ ኤፍሬም ዝያድ 5,000 ሸዓብ እት አብያት እበ ትመደደ ዐነድር፣ 17,000 ህዬ ምን ቦጣት ወመራክድ ማይ ክምሰል ሰቴት ለሐብር፣ መጋድዕ ጣቀት እግል ከደማት ማይ መዲነት ስነይ ተእሲር ወደቱ ክምሰል ሀለ አትአመረ። መሻርከት እብ ተረቶም ንዋይ ሕዝአት እግል ልግበእ እሉ ቀድየት ካህረበት ወማይ ሲቶ መትሐሳር እግል ልትሀየቡ፣ አትመቃርሖ ስገ እብ ደማን ለቡ መካይን እግል ልግበእ፣ ፍድኢት ንዋይ እብ ገበይ ርትብት እግል ልግበእ ክም ወጅቡ ወብዕድ ለልብል አረ ወፊእናታት ሓለፈው። ሐምደካ ሓምድ አቡበከር። እዳረት ምዴርየት ባርንቶ ዲብ ዮም 23 ዲሰምበር እት አግሎ ወዴት እጅትማዕ አብካት ተዕሊም እግል ልትወሳዕ ለገብእ ካድም ለትትሐዘፍ እገሪት ጀላብ እግል ትትረከብ ምኑ ዶር መጅተማዕ እግል ሊዚድ ላኬት። ዝያድ ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሙሰ መሐመድ አድም። እታ ዲብ ከደማት ተዕሊም፣ ዓፍየት፣ መንጎፈ እጅትማዕየት፣ አምን ድዋር ወፊራሮ ሕበር እት ሽቅል ዐማር ለአሰርገለው በርናምጃት፣ እመ ጆብላ ለዐለው መታክል ጌማም ለገብአቶ እጅትማዕ፣ ሕዲነ አፍሱል ድራሰት ሐል እግል ልትባሰር እግሉ ክምሰል ወጅብ ትወድሐ። እምበል እሊ፣ ከደማት ዓፍየት እግል አደቀቦት ወአፊሖት፣ እምበል ላዲብ መአሰሳት ሳብት ለልትሀየብ ከደማት፣ ዲብ ኩሉ እዳራት ደዋየሕ፣ ሐካይም አጋር እንደ ትየመመው ራድኢት አሳስየት ሀይቦ ክምሰል ህለው፣ ወራታት መጅተማዕ ለአሳሰ ነዳፈት ድዋር ወሽቅየት ዐመት ለጸንሐ ዲብ አካናት ህዬ፣ እብ መትሐሳር እንደ ትረአ ልሸቄ እሉ ክምሰል ሀላ ትወድሐ። ናይ ዶሉ ምዲር ምዴርየት ባርንቶ ሰይድ የማነ መሓሪ እተ ለቀደመዩ ተቅሪር፣ እት ከረም ሰነት 2023 ዝያድ 11,000 ሄክታር ምንመ ተሐረሰ፣ ለእተይ ክምሰለ ለልትሐዜ ክም ኢኮን፣ እት 11,700 ሄክታር ምዱድ ለዐለ አንበጣ ስም እንደ ትረሽረሸቱ፣ እት ሐንተ መራቀበት ክምሰላታ ክምሰሌሁመ፣ ዝያድ 10,000 ነሐር አዳም ለሻረከው እታ ፊራሮ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰል ሰርገለት አፋማ። አሰይድ የማነ እንደ አትላ፣ መጅተማዕ ለአሳሰ ነዳፈት ድዋር አከዶት፣ መሻረከት ደረሰ ዲብ ተዕሊም ወአቅሎት ወመትነፍዖት እብ መአሰሳት ዓፍየት አከዶት፣ ወራታት ኬወ አደቀቦት፣ ምና ፍግሪት ለትረከበት ምኖም ካድም ክምሰልቶም ሸርሐ። እሊ ክእነ እንደ ሀለ፣ ሸዐብ ወእዳረት ምዴርየት ባርንቶ፣ ለለዐዴ ሕማማት እብ ዓመት እብ ኢሀለዮት ነዳፈት ለልትረኤ ህዬ ፍንቱይ እግል ልትከራዕ ኬወ ፊራር ፋይሐት ክምሰል ወደው ወኪል ኤሪና ሐበረ። ሐምደካ ሙሰ መንደር። ሸባብ ደረሰ ዲብ ዳፍዖት አክጣእ ወጀራይም ምስል ፖሊስ እንዴ መቃርሐው ዶሮም እግል ለአግዱ፣ ቃይድ ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ መዲነት ባጼ ትሌንት ከሰተ ገብረሂወት፣ ምን ዮም 20 እስክ ዮም 23 ዲሰምበር ምስል ሸባብ ደረሰ እተ ወደዩ ተጅመዕ ሸርሐ። ሩእየት ፖሊስ ኤረትርያ ሰላም ወመስኩበት እተን ሓፈዞት ክምሰልቱ ለሐበረ ትሌንት ከሰተ፣ ዲብ መስኩበት ቴለል ድዋር ሩእየት ደረሳይ፣ ዕላቀት ፖሊስ ወደረሰ፣ ሸባብ ወአክላቅ ወብዕድ ለአከስስ ተውዴሕ ፋይሕ ቀደመ። እተ ትቀደመ ተቅሪር ህዬ፣ እትለ ሰነት ጎና ዲብ ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ 82 ጀሪመት ወ47 እጅሓፍ ክምሰል ሰጀለ ሐበረ። መስኡል ዳፍዖት ጀሪመት አሰይድ ሑሴን ምርካብ ብጀህቱ፣ ዳፍዖት ጀሪመት ሐቴ ምን ዐበየ አህዳፍ ፖሊስ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ሸባብ ደረሰ ምን ጀሪመት እንደ ሰልመው ዲብ ዳፍዖተ እብ ፈዛዐት እግል ልትዓወኖ ትፋነዮም። እተ መሓደረት ሐድ 2,000 ደረሳይ ክምሰል ሐድረው ወኪል ኤሪና ምነ ምዴርየት ሐበረ። እት ሰቦዕ እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት ማዐይኒ፣ ሕማም መላርየት እግል ራቀቦት ፊራሮ ረሽረሾት ስም ሐናኒት ዲብ አብያት ገብአት። ለምን ሄለሉ ወርሕ ዲሰምበር ለአንበተት ፊራሮ ረሽረሾት ድውየት ድድ ጫጮት ዲብ እዳራት ደዋይሕ ዖና ዋጦት፣ ሰርዔ፣ ቀላይ በዐልቲት፣ ሐዲሽ ዐዲ፣ ሽቤሕ መዲነት ማዐይኒ ወጊነ ሰባ ዲባ ልትበሀል 21 ደገጊት ክምሰል ገብአት ወኪል ኤሪና ሐበረ። ለፊራሮ ዝያድ 99 ምእታይት ስርግልት ክምሰል ዐለት ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአክድ። ሐይሳም ወሐይሳት ሐቆለ መዐደይት ህዬ እብ አኽባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ። አኽባር ካርጅ እስራኤል። እት መንጠቀት ቅጣዕ ቃዛ፣ እስራኤል ተአጀርዩ እበ ለህሌት ህጁማት ዕሙማይ ዕልብ ናይ ለትቀተለው ፈለስጢንይን ዝያድ 21 እልፍ ክምሰል በጽሐ ተቃሪር አከዳ። እብ ሰበብለ ህጁማት፣ ዝያድ 55 እልፍ ወ200 ክምሰል ተሓከረው ወአላፍ ህዬ እበ ለትሃገገ ዲቦም መባኒ እንደ ትደፈነው ምክራዮም ድሊት ክምሰል ኢህሌት ለትሸረሕ ዲብ ሀላ፣ ኩሎም ስካን መንጠቀት ቃዛ ህዬ ክምሰል ትሸዕተረው ለከበር ለአክድ። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ገብእ ለሀላ ዐመልያት ዐስከርየት ዝያድ ወግም ለገብአት ወቅት እግል ልትራየም ክምሰል ቀድር ውዛረት ድፋዕ እስራኤል ሕብርት ህሌት። እብሊ ህዬ ዲብ አዳም ለአትጀረ ከሳር እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድር፣ እግለ ጋሪት ምን ቅሩብ ለደሉ ጅሃት ሸርሖ። ለህጁም እግል ልትሀወን ገብእ ለሀላ ጅህድ ዲብሎማሲ፣ አስክ እላ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑመ ልትሐበር ሀላ። ዲብ ብዕድ ከበር ጃፓን። ጃፓን እብ ገበይ አሜሪካ ድድ ህጁማት ጀው በህለት ፓትሪዮት ሰዋሪክ እግል ዩክሬን እግል ተሀባ ለአመመተ ሰዳይት ሕኩመት ሩስያ ነክረታ። ወኪል ውዛረት ካርጅየት ሩስያ ዲብ ዮም 27 ዲሰምበር እተ ለአፍገረዩ ሸሬሕ፣ ለምስዳር ዲብ ዕላቃት ሩስያ ወጃፓን ሰበብ ለተመጽእ ክምሰል ተ እት ሸሬሕ፣ ረድ ፍዕል ድቁብ ክምሰል ልትሀየባ ሐዘራ። ሐርብ ዩክሬን ዲብ ወሬሕ ፌብርዋሪ ሰነት 2022 ሐቆለ ቀንጸ ምን ቀንጽ ወእንሰር፣ ጃፓን እንክር ድወል መውዳቅ ጸሓይ እንደ ተንከበት፣ ዕላቀተ ምስል ሩስያ ክምሰል አክረበቱ ለልትሐበር። ጃፓን ወሩስያ ሐቆ ካልኣይ ሐርብ እዲነ ካቲመ ለኢገብአት እግላ፣ ቀድየት ምልክየት ጀዛይር ዲብ ፍንጌሐን ክልቀት ክምሰል ህሌትመ ልትአመር። ሩስያ ወኢራን ዲብ ኩሉ መጃላት ዕላቀተን እግል ለአደቅባ ለወድያሁ ካድም፣ ዝያድ እግል ለአተላልያሁ ክምሰልቱ እብ ድግማን አከደያ። እሊ ለአትሐበራ ውዛራት ካርጅየት ክልኢተን ለድወል ዲብ ዮም 26 ዲሰምበር እተ ወደወ ህድግ ተለፎን ቱ። ክልኢቶም ለውቁላም ሰብ ሰልጠት ዲበ አደቃብ መጃላት ድፋዕ አምን ወዳፍዖት እርሃብ ለለአተንክብ መፋህማት ክምሰል ወደውመ ሕቡራም ህለው። እምበል እሊመ፣ ወዚር ካርጅየት ሰርጌ ላቭሮቭ ወሕሴን አሚር ዐብዱልህያን ድወሎም ዲብ ዳፍዖት ለዋሽ እደይ ካርጅ ሕበር ክምሰል ጋብሀ ወድሐ። ሩስያ ወኢራን ናይ በንበን ኢቃኑንያን መነዕ እግል ልጋብሃ እግል ልትሳደያ ቀደም እላመ ክምሰል አተፈቀያ ተቃሪር ለአፍህም። ዕላቃት ሩስያ ወኢራን ዲብ ክሉ መጃላት እት ልደቀብ መጽእ ክምሰል ሀላ ለተአከደ ዲብ ገብእ፣ ኢራን እትለ ሰነት ጎነ ሌጠ ዲብ ሩስያ ለትመርሐ መነዘመት ብሪክስ ክምሰል ተሓበረትመ እሙር ህላ። ሓይሳም ወሓይሳት አክባር እግለ አትምም፣ አርእስ አክባር እግል እትገምግልኩም። 12ይ መሀረጃን ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ቀጠር እብ ነያረት ተመ። እት ምዴርየት ስነይ ወራታት መዳፍዐት ክምክምት ለልትሐመድ ክምሰል ዐለት ሸርሐት። ዲብ እዳረት ምዴርየት ባረንቶ አብካት ተዕሊም እግል ወሰዖት ሊከት ቀደመት። ምን አክባር ካርጅ፣ ዲብ መንጠቀት ቃዛ እብ እስራኤል ለትቀተለው ፈለስጢንይን ዝያድ 21 እልፍ በጽሐው። ጃፓን እግል ዩክሬን ለተህይባ ሰዳይት ሩስያ ዓረደታ። ሩስያ ወኢራን ዲብ ክሉ መጃላት ዕላቃተን ክምሰል ለአደቅባ እብ ድግማን አከደያ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ናይ እለ ሰዓት አክባር እትለ ተምም፣ ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጅና።